Tib'a pak'ab'ox, kakojkox, xe' turox taka meyra tzayer yi ch'ojb'esyaj, wakawil piral. Nik'ab'a' jax Norbia Beralí García Ramírez, ajkanseyajen twa' e Morwar Ch'orti'. Inyajrix turen takarox twa' kacheksu inte' kanwa'r tama kawojroner Ch'orti'. Era axin kawira e ojronerob' taka e tz'ijb', kochwa atz'ijb'ana yi kochwa kawa're. Kakar. K'in. K'in. Sol. K'ab'. K'ab'. Mano. K'ajn. K'ajn. Silla o banco. K'u'm. K'u'm. Masa. K'om. K'om. Conte. K'ijna. K'ijna. Tama e nakpat ojroner kawa're, se enojó. K'ab'a'. K'ab'a'. Tama e nakpat ojroner kawa're, nombre. K'ajk'. K'ajk'. Tama e nakpat ojroner kawa're, fuego o luz. K'ay. K'ay. Tama e nakpat ojroner kawa're, canto. K'ejcha. K'ejcha. Tama e nakpat ojroner kawa're, lo llevaron. K'oter. K'oter. Tama e nakpat ojroner kawa're, grado o carrera. K'opot. K'opot. Tama e nakpat ojroner kawa're, hierba o monte. K'ujtz. K'ujtz. Tama e nakpat ojroner kawa're, tabaco. K'oyir. K'oyir. Tama e nakpat ojroner kawa're, pereza. K'otoy. K'otoy. Tama e nakpat ojroner kawa're, llegó. K'ek'wa'r. K'ek'wa'r. Tama e nakpat ojroner kawa're, fuerza o resistencia. K'atar. K'atar. Tama e nakpat ojroner kawa're, en lo alto de. K'ante'. K'ante'. Tama e nakpat ojroner kawa're, árbol de madre cacao. K'ajna. K'ajna. Tama e nakpat ojroner kawa're, solicitado. Ch'ajb'e'yx tib'a xe' turanox takaron tama uyokir e kanwa'r ira. Kawaryox twa' ipuki taka e pak'ab'ob' xe' uyusryob' akanwob' ub'an tama kawojroner Ch'orti'. B'an ub'an, uyub'i itajwyo'n tama e k'ech mey TikTok, ALMG_Chorti, tya' kacheksu tunor e patna'r xe' e Morwar Ojroner Ch'orti' uche. Ch'ajb'e'yx.